สวัสดีตอนแลงๆ จ้าทุกคน มื้อนี้หลังจากที่เตรียมเฮ็ดกับข้าวให้ลูกชายแล้ว ก็ได้เวลาแต่งแนวกินของผู้ใหญ่เด้อจ้า แต่ว่ากว่าสิได้กินก็ค่ำมืดพุ้นล่ะ เป็นแบบนี้ทุกมื้อเลย ส่ำสิป้อนข้าวลูกชายแล้ว โอ๊ย ทุกคน วุ่นวายคัก ต้นหอมกับสะระแหน่ที่แม่ปลูกไว้ก็งามๆ ก็คิดหยังบ่ออกดอกจ้า นอกจากเมนูลาบเท่านั้นแล้ว มื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดลาบหมูอีสานสไตล์บ้านๆ ของเฮาเด้อจ้า ส่วนประกอบมีหยัง หลายๆ คนก็คงสิฮู้กันดีอยู่แล้วเนาะ พอเตรียมมาเตรียมซอยหนังหมูเท่านั้นล่ะทุกคน ว่าอยู่ว่าลืมหยัง ลืมเก็บบักนาวจ้า ลาบหมูสิขาดบักนาวบ่ได้เลย มันก็สิบ่แม่นลาบ บักนาวก็มีหน่วยใหญ่ๆ อยู่สูงๆ ทุกคน ต้องเอาไม้มาสอยเอา เพราะว่าลูกที่อยู่ต่ำๆ มันเก็บง่ายเนาะจ้า เก็บกินเทื่อนั้นเทื่อนี้ เอาไปเอามาก็เบิด เหลือแต่อยู่ สูงๆ เอา บักนาวอยู่บ้านปลูกไว้สองต้น ก็กินแทบบ่ทันเลยจ้า ดกคักดกแน่ มีสองต้นเท่านี้ก็เก็บกินได้เบิดปีเลยทุกคน นี่ก็เริ่มมืดแล้ว ต่อยบักนาวลงแล้วก็นำหาบ่เห็นจ้า มื้อนี้เนื้อหมูมีบ่หลายจ้า ส่วนมากสิเป็นเครื่องในกับหนัง ก็คือเก่านะจ้า มีอิหยังก็ใส่อันนั้น ถ้ามีเครื่องในหลายก็เน้นเครื่องในเอา ส้มเฮ็ดแนวกินยามใดก็สิติดไปทางรสเผ็ดเด้จ้าทุกคน เพราะว่ามักกินเผ็ด พ่อกับแม่ก็กินเผ็ดได้ ก็เลยบ่มีปัญหาจ้า พริกป่นนี่บ่ได้ซื้อมาเด้อจ้า คั่วแล้วก็ตำเอง บอกเลยว่าใส่หน่อยๆ ก็เผ็ด เผ็ดคักอีหลี แต่ว่าลาบหมูมื้อนี้ปรุงรสได้พอดีคักจ้า บ่ได้ใส่หยังเพิ่มเลย ปรุงเทื่อเดียวคือรสชาติพอดี ถืกใจแฮง ที่จริงมื้อนี้ส้มบ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดลาบหมูเลยเด้ทุกคน แต่ว่าบังเอิญว่าสะระแหน่มันงาม มันล่อตาล่อใจแฮง แม่ปลูกไว้ คันบ่เก็บมากินหลาย เพิ่นก็สิน้อยใจ ก็เลยเป็นที่มาของลาบหมูมื้อนี้ล่ะจ้า สำหรับเพื่อนๆ แล้วคิดว่าลาบหมูกินกับผักอิหยังเข้ากันที่สุดคะ แต่ว่าส้มน่ะ คิดว่าลาบหมูกินได้กับทุกผักเลย มันแซ่บคนละอย่างทุกคน แตงกวาก็แซ่บ กะหล่ำก็เข้าท่า มาเด้อจ้า กินลาบหมูนำกัน